Waama diggoona beete oogeet Kafi Televizhiinaale dabbechinoot, Kafi Televizhiinaadoche gooroch qannet haaniinon yecha giddet haaniinon yaabe Mihiret Maamiyago geddemtaane ciiroch beddaana gallaame gooro. Haaniino waanno beshemmona ibaariyona dege qoco baare gooroch baashtuniyaan beeta ubbi aboon gawaatu qaamotino gettetem. 1446nne Iidal Fexire baaro Boon katamocha qeeccinnona baarete Taajjito Kebbedich daakko betem. No yibbaatit gibene dabbechina obbiritoomon. Haduri 1446nne Remadaane coome gooro ubba gibenona daaggebeet kayire mooyina'ona bi beshooni gettitete. Antu haduri Remadaano ibaadona, salaatona, girettoon echaabe, dagaggafiyaabe, aallo echaabe, sagda'a ikkittuno bi beshiito. Iidon illa irteeton tokki bi irton gaache'i, du'eton tokki bi du'o gaache'i, bi beetesebon, bi qaabbon, bulla beet ashon waama diggon shaggitu te'i. Ziyaaro gedona, salaamto imona, kayire moona. Naagiyaano, sheexiyaano. Gonde moono aafoche kichaano, noonoche kichaano. Beshe beet hanachi qano kabbaade qanone nooch. Alhamdulillah, salaatona, iimaanona, sadaqona beshiito. Eboomo no diggona nato bechire no bireebemo tunaba. Bi bari beeto aredda soomona, xume salaatona. Aredda ibaado Qur'aano qare beche, xumo salaato saggide beqeye, zikiro zaakkare beche, Muslimo ibito ciinni beeto macce naho, xumon taraawe salaatona, taajjude salaatona, du'awona riyete, aredda Qur'aane qarona, sadaqe imona, miskiino raddaona, gafe raggo sheeqina, miskiino radda been boone echi beeto. Ebine Ramadaane ageno bi kechito Muslimo gedona. Biichet iide coomo shaahe gallaame mooyina'on gawaatona boono beshi beeto tunono gibene dabbechina'o daakkona gettitete. Iido illa maaddate ya'a, maa'a, ucha'a, girachon echa'a, irteetochi maa'a, and no salaato waa'a, salaamuna salaatiya kechato. Xoomo hadrucho baattonone, ebiyaaf besheton, ebiye guubbo yemmono tagbaaro ikke aynetone, shaaceton maanjona, taho mucceton tajjoona, shachcheweton uchchoona, qemo mucceton qeejjoona, Kaaliq Qur'aano bi azzit gommona, bulli gizoon bulli aabon waa beet Ramadaano ikke aynete tagbaaronane bi beshe beeto. Iidon illa no beeton, nu gore beeton tookkire, echeere, kabbariyooch no echeere, no echeere. Ramadaane coomo gibenona kotet wuttena'oche ikko bi tuno gettete. Qur'aano bi beshi beeto Ramadaanon ciinnimmona, Ramadaano ikkino giddaajo tunoon bi beshihe. Ramadaano wotta bi giddaajo tune beeto amone, soomo giddaajone. Soomo, Ramadaano soomaan uro Islaamo gettiyaache. Bi soomito gubbammo tuno qaawihe, zako kichcho qaawihe. Waajibaatena wora gochena, zakena ugeto giddaajone. Sadaqo wotta sunno tunahe. Sadaqo abine miskiino raddawo. Irdaato miskiinoch immo. Ikke wuro, "ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع", رسول صلى الله عليه وسلم. Ikke mu'mino, mu'mino gettiyaache. Bi giyo shaace beetena, biich bi maaco michchi qeet Islaamo, Islaamo gettiyaache. Kone ullatu ne ba, giyo iye biito. Giyo iye biito, haymaanote toonone bi maraxito. Ne giyo shaace beetena, ne miiqi yaayine iye. Ramadaan raggo ebi tunemmona, halla Ramadaano keegaatoche immona, Ramadaani raggeexo beshiine biito, beshe kishon ciinote geto alli Ramadaano kechimmona, gerechon dufote geto toonone. Ramadaano kechimmona, irdaato neexebe geto toonone. Ramadaano kechimmona, shuno neexebe geto toonone. Beshe sawaabo Ramadaani raggeexo beshiye geto alli, Ramadaano kechimmona qaxxalemmone. Waama diggona 1446nne Iidal Fexire baaro shaggitote immi boono gallaame qaate wochono gibene dabbechina'o beshitete. Waama diggona bulli wolla Itophiyo beeto, wucco beeto, الحمد لله رب العالمين. Waama diggona illa waam natoon no beddemo tunaba. Waama malla Itophiyo romba geet Muslimoch, Bonga kaawo beet Muslimo bulla, waama diggoona ini 1446te Iidal Alfexir ba'aaloch waama shaggitote shaggitoneyo. Waama diggoona takettemmo alame raggooch hanach ikke qamona iido sagidi beet muslimona waama Kaaliqe diggoona kayirona ebi baarooch ittoshin shakkite. Ebi baaro bishaane no mane na'o kittinne na'oshin Kaaliqo ta kayirona boonosh baaron boonosh bichemmo yeeri boonosh tuni beyo. Ta beshiyemmo ikkinnoolla salaamoona qaddami beeto salaamoona diggoona Ramadaanon ikke biyo daniyaanon ikke iriito daniyaanon taxibo Kafi macco Kafi zoonooch beet muslimena ubba Itophiyooch beet muslimena'o bulla waama diggoona Ramadaanon 14 balla abbaa shirittinne Iidal Fixire soome biishooch waama diggoona shaggitote. Diggeecho noo tunebe, salaameecho noo tunebe, shuuneecho noo tunebe, qaxxaawooch bedire wotta tookkireeno soomemmon yeeri nooch beshiibe immochon ta beshiyam. Geeshi dubbiyoona Dakki katame qeejjooch danebeet wongeele gibenechina'ochi abiyate kiristiyaanaate kaawunsile gatte koore kexina'o boono kitaamitooch wongeelo giita achaawochi 50 natoon qeeci hinnoona baariteete. Gibene dabbechino baaroona boono tuniyoona iiqqaallenoona iriteet macce kuxinooch barbare degoon immiteete. Amaanu'eel Hayile qannayito dabbimmomo giddemmone. Dubbiyooch wongeele gaaco kotteet achaawochi 50 nato qeeci hinnoona baareteem. Baaron gedooch qaawit inde nabo allit doonoona halliton boono yechit gibenoona manjichi ubbe boono beemi hinnoona shiijjerooch shaano tunet qaabbe niheenon gallatooch tunon dubbiyooch kaawunsile gatte koore kechi wulleeno Qeesi Axinaafu Alem biriitoneem. Hini baaroon achaawochi 50 Geeshi shaawooch wongeelo giit baaroon qannayito Geeshi dubbiyooch beet mi'imanaanena'ona Dakki katame qeejjooch beet mi'imanaanena'ona indegena aroon yaabi beet komteena'ona tabaabare honen hini baaroon ingidi no geddaabe gaata bullichi shuune wuxxeetone getone. Baaroon yeshatona gutta mooyina'on no tunito, ikkino baaroon no qannit nabo ebi aafi wongeele naboona cuchati makaro deqqitinon heena'o beshati gommon shalligoona boonoshin ikkaafo gallato no qaawiye wotta boonoshi waane no beshaqqina ikkikka mooyina'on doyo no qaawiye boonoshi waane boono beshati gommooch andi beeti shiijjaro ariyo qaawiye beet mooyon yeshona yeeri oogi boone gallata boone ibeet mooyon yechaqqaananiye. Qeesi Axinaafu Alem baare goorooch hokkoona phooqiyoonam kashe xaa'ooch iwe aadooch dawiyooch beetinoona iiqqaalle macce kuxinooch maadee gugiyoona banne qiice degon gedo hakkiyoono arichitoneem. Geeshi dubbiye yagiye xaa'oona Dakki qeejje yagiye xaa'ooch beeti no manateena'och mise saatoon quyoona giishachon boonoshi waan kechaqqa no goggi mogaate beet gogge saatoon daammato noone beshaqqi xeena xaabooch dormiteriich beet indeena'on tookkiqqa no gizoon beshinnoone yaw ashoona tato halleechina beet beet barbara naboochee tiitona hakko guuteet asheena'och tunayit no mooyina'on degooch hakkito noone getone. Ingidi hin prograamon ciinnimmona yeeri no degena no quyatoye beshoon saakkayeet prograamone. Ebga bini macco qoodet baaro kaameto tunemmocho boono qoode wullittinon kechit kuxinooch baa boono gallettinon gidditoneem. Hin gutta dubbiyoona katame qeejjonooch beeti poletike yaabachina'o boonoyich beet ooga degoon nooch tuniina'one no baaroon oogiiqqi arooch danoona ammaanyina'o waane quye beet mooyina'on boyoona yaachich shuuno qaawit ogooga mooyina'on shalligichoona tookkiiqqi boono shuunem shuunena'on no kupphiyoona beshaqqi tsaxxite akaalaatena'on iibaariyoona nooch boono geddit degoyich Dakki katame qeejjoon beshaqqi no Geeshi dubbiye qeejjoon beshaqqi aree gutta daggooch iibaariti tsaxxite akaalaatena'o bullin mulloochee tiijjiqqa Geeshi wongeele ammaanyena'ochi kaawunsiloona Dakki wongeele ammaanye na'ochi kaawunsile shigoona oogichiqqa gallato giddiyooch qaawiyo getone. Iwe aadooch dawiyooch beetinoona yagiye xaa'ooch beet indeena'och icheet dego imirikkemmone eet Dakki iwe aade wulleeno Doono Akaalu Ayyele ebomi shuuno kupphita dabbo qaammo tunoono mallatetoneem. Nohan beet indeena'on ebomo yuutona dabbe gedona beet mooyon maa'id maagaarat prograamon boono waa hallo oogichi gallatimmone abiyate betakiristiyan kaawunsile komiteena'o anno raggo beetina'one genno beddahe na genne komite beddahe nohan kindona no maa qoyyo beet indeena'on ciinona qaawimmi mooyeno maaye okkeetutun taan beetana boonoshi achooch boono utem saamuno beddaayena qaawimmoon deebiqqi ciino geto woddiiqqi emirikkimmone. Baareena'o ebomon kindona nohan beeti indeena'on boono ciinnemmomooch, yuutona dabbonon boono geddemmomooch, kexooch qaawiyaano hini waa beeti indeena'o, waa hini irate beeti indeena'o beetina'one, boonosh aaqimoona digaafo deebiqqina no ittoshi waan beeto noone. Kupphabot, taahe yaawotine, irate yaawotine beetona. Waa boono echooch hin taquaame shigoona woddiiqqa gallataho. Degoon daammit macce kuxino qoyiton immitino boonooch icheet degoona immitino boono tunoono arichiteetem. Ebishahe moon qanniqqi noon ebi ittonooch taato Kiristoosi itto zemene wottoch makaro ittoshin danaaya. Aaqo nooch aallat qodooch noon deggitoottochine woddiqqa ittoshin gallataon Yeeri itto zemene wotto itto yeerati yaaya. Shaacaawoti, shachawaawoti. Yesuus kona Yeeri kexooch itto diifo mashaami ba. Yongo ittoshin akkaya. Macco iwe tiqqe bushaarittine gaboon taatoona bi gaachemmooch atte ceechoon daakka barbare shuunino shuune toommooch boono beemon Awuraaddi kateme qeejjo arichite. Kateme qeejjo aafi komadoon andiriyoona daakka andire nayin ongiijjooch yamoye damboon bi gawaaton arichite. Belaachew Belach daakko beete. Taato qonjo geddebi shuune beet gattooche ikko macce tiqqe iwe bushaaroon macco gaachecho bi tunemmooch shuuraare gedon bichite poona shuune beet qoceenaooche ikko Awuraaddi kateme qeejjo tunemmona andi bedda beetoochon kateme qeejje ibaari mooshe kilaastere koore kechuleno doono Firew Addemna kateme qeejje kantibeno doono Taariqeny Hayilna biriitete. Kateme qeejje gawaato andi bedda beeton no ciinnemmona 100 kishoye damba tunete. Ebiyo amone ciinnemmona, 2017 hini macce ibaare, macce iwe ibaare hinnoon no ciinnemmona, yamo andirona 900 49 tunemmona, andi bedda beeti tooco 1010 tunemmona ebiyo 106 kishoye damba tunete. Aafi beeton andiriyona yamo no ciinnemmona 743 tunemmona, tooco 848ne, ebiyo kisho wocha no ciinnemmona 114ye damba tunemmona, mixaanona no yamo no ciinnemmona 1692 tune echana, andi beet gawaato 1858, ebiyo nooch ichate yamooche 110 kishoye damba no toocet hinnoone beeto. Iwona ishe beet shuunon ciinnemmona, iwon kuphi ane no gedo shaahiyoochin guudooch no shuuna be shuuna moone maaxeme shuuno. Maaxeme shuunon ciinnemmona no guudo immit yamo beete, ebi yamon qocona no shuuna beeto. Hinich kateme qeejjo oogichi daachecho no tuni beet moyo moone, shuunenao no shuuna beeto qocoonane. Qocoona no shuuna beet qodoochota gaawe daacho no kobe daawet mo beete. Ebota no wecet likkoona no dana beeti daachenao noon imirkim naone. No macco daggooch giino shuunim naone. Noon aaf kichim naone. Ebin ciinnemmona maaxemen andi 109 persentooche no beeto. No cichche daachon ciichito noone getone. Nebbaare iddisaato tuneba, addise nayon qoco tuneba, ebina gaawed 100 persento damba, 109 persento no beeti hideto beete. Ebo bexaam hone dej beet macco maaxeme toommooch, maaxeme gaachooch bishi qaawe beet shallige no beetete. Gin biti hijji beet kiqeche no beetete. Shaahiyoochina atto ceyini daniya noone. Maachi abzaanya gizo no wocha beeto. Ebi tune mutne ga aakkane maaxeme no qochemmo. I baro wotta gijjo oogete. I beet shalligon boono gidditi deto beete. Ebi shalligon wotta awudde qaxanoochona sebseb bauna noochi tooche no beetete. Yaw, andi beeti goore aaxxitino daamo qaawiye. Andi maachi boonoshi parastamolo keme boone boono gete ambiche biroona boono keme beeto. Gin taate gooroot nega ambichone. Ebino shaallo boonoshin qaawe beeto tunon no ibbaate tideto beete. Are shallige shappoye gub no maccoona gibena no geti deto beete. Are likkoona wotta no toocon no tacha ana no hamma beeti hideto beete. Andi no hamma echet qemi no beete andon maaxemech. 5000 no hakki gaata ikke iski motuna keyo hakkiyon no gello hakka ana getone. Andi deechina tookka xaaqqiya ane no shuuna beeto. Ebiich bedda no kateme qeejjoona yama no shuuna beet shuuno beete. Ebiich no maccenao ibaare gaata, i beeta no qocha bede ashenao no qochi gaata echet no beete. Mula caanone. No qocha bede ashenao no qochi gaata no cikke iski motuna no kechem hideto beete. Macco ebi qanna biti hijji beet qayinooche ikko iwe aadenaooch atte guudo tunemmona ebino ceechooch andi ekota gamini shuuno shuuniye toommooch bi beemono biriitete. Atte ceechon no ciinnemmona no kateme qeejjooch beet ikke iwe aadone beeto. Ebi iwe aadooch atte shappo beemmi hinnoon dabba ana no kateme qeejje ibaare kuxinoona tookkaa echiyaa beet bajeto maaji gamiyoocheno tuneba, taate kaazenoochena kichena atto kemeta, atto no macce gaache beet hinnoone beeto, shappimmon hillilooch dabbaa no kema beet hinnoone beeto, ebino kuphi reesh no dabbim hinnoone beeto. Boone ceeche dechenao wochooch no amma beet deto beeto. Wond maacha je beet attenao gette beeto. Andi ceechooch no amma beeto beete. Andi bekkoy baattono no ceecha beeto. Qexxaayinneto beemo qaawihe beet moon boonoshina tamaammaniya an no amma beeti deto beete. Ebin kuphi no amme midetone beeto. Baro wottayni moodele abba worona halloochena noochi shuune qoppechinaon qoppa ana simirito imma no kita boono shuune be shuune beetella. Kateme qeejjoneyni iwona wodde moone shuuna beeto. Ini boono gooro besheti ikkikke ishshige maayinaon tuneba. Eboshin no Gibrayilon koci yoonan daamano fattasha beeti deeto beete. Fattasha wotta gooron beshitina no ranimana no gadiya beeto beete. Hin wotta hin, anon xaallittinon quye shappoona beeti maaye kednootune beeta, uye kednootune beeta, no dabba beeti deeto beete. Andarooch andikaba Gibrayilo kociya boono iqqon miigii beet moyina'on bariya ana, Gibrayilo bikinde motunito noone. Ebi moyina'ono wotta andilano katemo geejoone, no ketika kateme geejo bi standard dongu yo bi qaawiya. Showe ikonomiin diccoochoo bee gattoona giibeeti qiiccoon kuphiyo qaamooti noon Kafi Guude dagge Biltsiginne Paartii ikonomii gatte taate shuunechino gettiteete. Naayinawebin boono gettito Magara qaabi shaddeena'o yaachi aafoocha immi Yaabe Qaaroona injoon boono geddit goorooche. Taajjuto Kebbedech daakkoo beetane. Magara qaaphi shaddeena'ona yaachi aafeena'ona immi Yaabe Qaaroona Kafi Guude taate shuunechina'ona naayina'o tuneti ikkonomee gatte shuunechina'ona tookka giiti xoobooch danoona qoyitoon immiti naayina'o gettitoommon shadde taato waatoye hach baro baroye ikkonomee gattoona bekketi daacheena'o kupphimmina'o tunoon gettiteete. Shoye daqqoona, yaw shaddiye taato inno beet ageno, guttuma ashire marena toche kotti'iniye. Ingidi, shoye tok shaddiyo giito, ebina shee'ina, worafe daggoona, guude daqqoona. Baaxeqaalay maccoon ikkoochiti kaattoona. Shaddiye shafiro giito tuno archehe. Ingidi, shaddiyo deqqi waati mooche, ooge inde moowa moone, ikkonomi gattoona beeti axeqaalay mowaqiroon riformo tuniyooche kotti'ina, ara kaabooch beeti shappoon ceechoona, ebi aaf beeti kirikichoon tachoona, kobere beeti daachoon besho koberiyoona macce gaachitinoon beshoon diciye shalligoone xephotuneto. Shaddiyoona tokki waati ikkikke bekke beeti shaddeena'o beeteete. Are shaddooche yaw ikko yaw ikkonomina tokki yeshita beeti shaddoone. Andita beeti yaabo ikkonomich ooge iqqoone beeti gaboone woy shalligoone beeto. Ebicha and hini shaddo waatoye hach beeti ikkonomi shaddoon ciinnemona. Beteley inno goyoona tokki yeshita beeti shaddeena'o beeteete. Yaw goyo beete, turizimo beete, barbare shaddeena'o beeteete getone. Gattoona waati daacheena'on kupphi dabbiyo qaamot tunoono qoyite immechina'o daakkoona shalligichiteete. Shaddiyoye aaf no beetoona, shaddiyoye gub no beeti diccoon no ciinnemona barbaroone getone. Tune baani gin battiyaani moyowa moone, andoon tune gaatona macce qaato, qaaweeti kaattoona ceenneete geto hakkiyach. Xephe umiye shuunoona macce qaato battiye. Gallame qeejje shuunoona macce qaato battiye. Tune baani gin andi kobereet daacho wotta ooge tasfoon immo hakkimmo. Qaxxayich giido tuno hakkimmo. Besho dicho hakkimmo no tunoon bekki beeti daacho kobereeti beet moone. No kitaamitoochu andi kotteeti shuuneena'o beeteete, aroon gaawuchaa kupphe gamichi'i shuuno no waane qaawihe getone. Ebi kicee qine showe dico getana, bi ceekke beeto, showe dicooch ooge gatiyo bi immi beeto getone. Giiti xoobo gattoona bekketi daacheena'on dabbiyooch goge shalligooch shakkimmi xoobo bi tunoono qoyite immechina'o gettiteete. Xaay waa beeti malloon wotte gaachoyich beeti kirikicheena'on taate ga'ooch tunoona gogoona biichi bee hamoona, koberem daachooche nooch gaachitinoon xiishiyo hakkeemmooti noon no diigenneti moone beeto, baaxeqaalay xoobo gaawe wochooni beshito, gaawe doon immiti xooboone bee shalligoone beeto. Uumi yaanoon, uumo aalloon, uumo aalloon. Uumiyo toommoocha beeti shuunoon gaawuchaa mahajo kuxxi shuuno no waane no ubbiyoona qaawehe getoon ikkonomiche ikke gattoo tune. Xooboon yaabiti Kafi Guude Giixoona Investimente Hillee Wulleno doono Aftaamu Gebresillaas booqo doona. Giiti xoobo gutte inde shalligeena'on yechito bi tunoon gettitone. Ebi xoobo immo ciinnimona ye Magara qaaphi shaddeena'ona yaachi wotta gibeneena'o iibeeti buura ge qaaro nene no baaneto. Ebi no baarawe gaata wotta inde mooyo gutte nabeena'one. Ikkino hin shaddoono shoye daqqoona shaddoono deewiti inno. Ebi shaddoono deewa bee gaata ebi waaf beeti shafiroona no ciinneemmona. Gutte ashi shaahone beeto, ikkino shoye toommooch beeti mooyooch iyaate immaaco immi'ina. Desh beeto tooce mush suni beetona wotta ebich worafo tuneech wotta maaco imaano aggaaro gata baxa beeti shiisho beeti hinnoone, gutte asho, ikkinne zeego gata guttinne zeego gata beeti hinnoommone bi beeto. Guttino wotta ebi waaf girechina'one, boonshi iqqoona wochi boonshi uumiyo hakkaachete. Gaanno gijjo boonshich aalloone ii beeto maachi shoyeena'o no toommooch wodde miixo shakkiibe boonshi echeto. Gin no iqqoona no wotta uumiyooch hakkiyoone ii beetoon macco deshe xephooche ishuuraare ina Abbay Gabon. Bikottiti ageno bi tunet qoodooch, maa gutte indeena'o boona hin maagara qaabbin barit kaattoona iyateyoona no giya betino beeti. Baroo baroo ikonome gattoona waati daachena'on kuphiyo qaammo tunoon hillee wulleno shalligichitonem. Ikonomi gattoona wodde shaddeena'o no waata. Ebi aafi ikonomi no ciinnemmona, ikonomi goyooche industriiche bi beeto. Goyooche industri bi ciinni beeto. Andi goorooch wotta bullen tiqqete ikonomi ne beto. Goyo dico gaawiye, industiriyo dico gaawiye, turizimo dico gaawiye. Bulle gattoona dico qayi gaata shoye dico xiishiyaanone, ibeet shargoyecha hin shaddoona shuuneeto. Ebichi shuuneeti shuunoona, betere goyoona tookki yesheti inde mooyo tuneti qoodooch, goyoona tookki yesheti shuuneena'o, gamnoon shuuneeti shuuneena'o beetete. Ebi gubbich kuphe hammema. Giit xoobo waati daachena'on yeshoona, beshe dicooch tijjimmo tunoono, daakkoona shalligichitonem. Ikkino, amoon shuunetone ibeetoon baribe hamooche. Ame wotta ebichi daggooch ame no herecho gaxxammete. Ebi aabichaana ariyoona ebi herechoon beshetone. Amo wotta no shuuniyaan echet mo beete. Aabichi shuuneboona ibeetoon gogoona mashaami no kechemm xoobo tunet qoodooch ebiyo gub gaminibe baarebe bi hamme minnoone beemmo ibeet mooyone tawaana beeto. Yechet qaawe goye yarimmoona 310 hektaaro dambe budoon barbare maaye yaroona qerooch yami shuune bi beemmoon awuraaddi kateme qeejjo ariichitam. Ebicheeno ceene paakejoona 201 hektaaroon uumiyooch yama shuune beeto tuno qeejjo ariichite Daakko Belaacho belach beetam. Taato, ikke budoona shokko qiyaye bi'it yaabe qaaroona goorooche goorooch budi gamiche shuuno konjo geda shuune tommooch danehe. Ebino goochi qeecho baach tuniyaan beeta taatechoona taatecho tuniyaan kooceena'o, ebi qanna gamini shuraaroon gedi tommoocho daneheete. Qaawe goye yarimmo kottet kooceena'ooche ikko, awuraaddi katame qeejjo tunemmona, yechet qaawe yarimmoona 310 hektaare budoon, yaroona qerooch yami shuune bitocon, koore kechi wulleno, genne Minta Waababbi biriitona. Qaawe shuunoon ciinnimmona, qaawoona shuunemmoonone ana no yechet yaamo 310 hektaarone getone, 310 hektaarocheena mule paakejoona 201 hektaaroon and lammaayooche no beeto getone, ebiyo mule teknolojin gaachoona shuunemmoonone beeti timoyechaana and ebin mula toocochino bechi tinnone beeto. Katame qeejjo awudde qaxanoona kooceto tunemmona, eboshiyo yeeyoon gaache taatoona boono uumimmooch, shuraaro geda kottoon wotta katame qeejje kantiibeno, doono Taariqeny Hayil biriitone. Ato ooge daacho dane beeto, amoochene showoochene beeti shalligoone imite. Eb shalligoon wotta xooboon woraafe daqqoon otinaba guude daqqoona qoodeton. Qoode anoate likkoona wotta hinich no kateme qeejjoona, no qaxanooch beet yaabechina hundeyoona. Ebare xooboon kotteton. Eb xooboon kotta'a no ito gub, qaawe goyo no shuunemmo amoonane beet shalligoon mashaamiton. Gibaatoon gaachoona, yeeyoon gaachoona no shuunemmo tunoon gabaata ana. Nooch beet ooge gaano gette beeto wondi gette tommoon showoone. Eb showo wotta goochaano beemmo qaayache. Gooche bi geda gaata bache gaacho no daano hakkimmo ibeet shalligoon yecha ana, goyo no goocheto, gillesebo maaso baatto none. Goochi ge betooch maaso baattoonan betena, taate beere na'ooch beddaana, gille gibene xaa'e na'ooch beddaana, ebich goyoon uumire boono goochemmona, showoon boono gaachemmonooch, no hammeti hideto beete, are hidetoona wotta no danet daacho beete getona. Ebin ciinnimmona yaw, gibaatoon gaachoon ciinnimmona, ubbe yaabechoona, qaxane yaabechina'o, goyo beet xaa'e tasheena'o, ini chuwa'in, yamoon yamine boono shammeto. Boono yamoon yamo baattinan betena, teknolojin, daapoon, yuuriyoon, xure yaroon, hinicha noochi maayikelocha qochi boona metidetone beeto. Aro gub wotta dishkindi ina beet goochechina'on boono maasoon goyaano beemmo hakkiyaano tone beeto. No kateme qeejjoona no chet mandeto amone. Showo goocho qayi gaata no daamemmo tunoon. Gurmaasho koji no giijemmo tunoon. Eb gurmaasheena'o wotta goyire gaacheeche showoon boono goochemmo tunoon. La showoon no gaachaachemmo tune gaata. Goye daacho no danaachemmo tune gaata. Showoon baye sho daachechetonone. Ibeet anoon kojoona yechetono. Kateme qeejjooch guuddano qaayet gooreena'ooche ikko Awuraaddi ikkine daqqe doyee kexo tunemmona biich beet budooch baaroon daakka daadde bechoon uumetommooch bi beemmoon wotta doyee kechi wulleno doono Eliyaas Attirs biriiton. Ini qaawe goyoochi no yamito, baaroon ye, baaroon shoochi yaw ceene paakejoona shoochi no qaawito. Ebiyo 2 hektaaroon ye, 2 hektaare bootoon ceene paakejoona uumiyooche no yamito. Ebino yaw and beet daqqoona, shiiche qannoon gedda ciichito. Aroon yaw, shookki kotti goorooch no beeto. Baaro maach amma monet shuuni Baaro maach daadde beche shuunena'o beetete ebiyo, qoode shaano beete, qeysiro ye ceelle cammo beete, eboshin yaw barbare komposton gaachoona, ye ena'oshin gaachoona, ikke hektaare xawo qannito beete, ebin uumiyooch no shiiche qanno gedda, xawon qannayto. Ebicheno danem gijjoona doye kechi maacooch shappim qiicena'on ceechooch yamo yesha shuune kottoono biriitone. Kicoona 22 kuntaalon nuranet baaro, boshicheno nuranet maaci gamiyo beete, daadde bechono herechooch annoba no geddatona, danetonon 25 humooch beddim gijjoona annoba no kemmeto, aroye na hagoor wotta beshiton shaashaliresh wena uumiresh, hagoor beshite, daachon danemmonon beeton hinnatooch no gedda ano shuuna beeto. Beet ooge gaano showo tunoon Tijjit katame qeejje kantiibeno doono Taariqeny Hayile goorena web qanna gamin shuraaron geddi beetete itone. Goye xawot beete beeta shena ubba booneshi yamiye tegbaaro boono geemoochi. Awura dikkine daqqocham gaata ebomo 1 hektaare dambo ceene paakejoona. Daapo nuuriyon gaachoona, xuriyaaron gaachoona. Boono shuune beeto beete iwiyadocho boomon 1 hektaare teppa uucho damba shuune beet shuunena'o beetete. Ebi baattonone gibine ketonot ne gaata, Ortodoksot neba, Peentena'ochot neba, ebi beet gibine kexina'o, goye xawo booneshi bee gaata, gochi gaacho no sherotinon kindiyona booneshi hami beeti deto beete, ebich likkono botta, andi no dana beete, daachena'o gaawetna'o ne beet shalligoone no ana beete. Goye qoppechina'o gochi qeecho, bi budooche gaaweyon bi danemmooch, dega dabbon gedo qaawi hegitona, kooda gechi wulleno genne Mintwaab wocho beshitone. Awe goyon ciinnimmona, bulliyoona, mule teknolojina shuune ina gaachecho bi tunemmooch, no shuune qoppechina'o oogeet degon boono immemmooch wocho beshi. Woraafe Gamye Beero Federaale Gamye Ministeeroona Gumruke Komishinon tookki xeppe kotti gallaame shuroona diccit shiijjero shooyen degge immi yaabe qaaroona doyechinoochi echa wochi Itophiyon Bon katemocha gedditem ikkinooche keejjinne daqqooch bedda kechit doyechinooch miixe woraqatoona barbare wojjeno ichetoto tuno getteete. Selemoon Tesemich daakko beetam. Gamye moosho shooye moosho bi tunetommon qixee qoccitoommooch batte batteche kechibeet doyechina'o digenoneshona. Doyi gaawet daqqooch boono shaggim gooroch taatooch qaawebeet qixoon kaamoona boono qoccemmoch digenon yechiyooch shalliga gamye guudooch qannit echa woche xoobo tunoon Federaale Gamye Ministeero jimmi gatte kereeno doono Negaasso Abdis gettitone. Dabbiyoona yibbaaton geddit woraafe gamye beere wulleno genne Hiiwot Aseggid boo qoodoona taato bi kottit uumiye shuunena'on gawaatiyoona maccena'on gaachachina'o tuniyooch gamye guudooch gabeni shuunena'o gawaateebe yagitina'o tunoon gettichi. Yaachi shooyen keerem doyechina'o gamye guudooch digenoneshona boono diccemmoch eb gamye guudooch echa woche xooboon gedo qaawito tunoon biriitone. Batti batti deche bi kechibeet gooroch gallaame shuriyoona yesha diccit nallefo gaawe daqqooch shagoona shooyen ceekkiyo hakkemmo tunetooch doyechina'o gamye gaace toommooch digenoneshona boono doyon ciichoona yaach barbare shuunena'och boono giimmona taatooch giibede gamyena'on kaamoona boono qoccemmoch eb xoobo digenon boonoch yechiyemmo tunoon gettichi. Xoobooch giddet doyechina'o ubba desh boono kindimmona boono kechi ashena'ona boono nuuchena'och gamye guudooch digenon boono yechemmoch genne Hiiwot Aseggid shalligichitone. Yeshiyoona dambittinoona beshe woraafe xephooch danebeet doye kexina'oche kaache waat doyechina'o daggooch echa woche Tophiyo giito tunemmona ebi echa wochoona ikkinno Kafi guudo Bongi kateme daggi guttinne daqqe doye kexooche doyecho Iyyoob Immir ikkinno keyoona, Aab Gime Oome guudo, Baachum guttinne daqqe doye kexooche Daagim Zelleqe guttinno keyoona, Konti guudo wotta keejjinno keyoona, kekee wojjoona miixee woraqatoon daammiteete. Woraafooche ikkinno kechito bare woraafena'ona Tophiyoona bi dambittinon bi quyi gaata federaale daqqoona Tophiyooch giddemmo tuno getteete. Xoobooch woraafoona guudo ebichommon barbare moosho beqqem kuxina'o dane qoodeeteete. Oogeet no aadee dabbechinoot gooroch no qanneeti haaninoot tush dabbitinon shaaheete haaninoon yaababe Mihiret Maam yago geddet echit no aadee qanninon tookki gallaame gooro.